Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste nomeia no fó pose ba Komandante Pesoál Formasaun, Komandante Polísia Munisípiu Ermera, Aileu, Ainaro, no Xefe Departamentu Transporte no Manutensaun. Serimónia tomada pose ne'ebé realiza kinta-feira loron dahuluk fulan Dezembru tinan 2022, iha Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, ofisializa husi Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Faustino da Costa. Komandu Jerál PNTL nomeia Komandante Sesante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Henrique da Costa, ba Komandante Pesoál no Formasaun, númeru ID 10058. Antigu Komandante Polísia Munisípiu Ainaro, Superintendente Justino Menezes, ba Komandante Polísia Munisípiu Ermera, númeru ID 10369. Komandante Sesante Munisípiu Ermera, Superintendente Luzério Picâncio Maria Lai, ba Komandante Polísia Munisípiu Aileu, númeru ID 10216. Segundu Xefe Servisu Investigasaun Kriminál Nasionál, Superintendente Paulino Carmo Pereira, ba Komandante Polísia Munisípiu Ainaro, númeru ID 10131. No Segundu Xefe SIP, Superintendente Asistente Luis da Silva, ba Xefe Departamentu Transporte no Manutensaun. Liuhusi oportunidade ne'e, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Faustino da Costa, apresia servisu hotu ne'ebé komandante sira hala'o durante tempu naruk, liuliu iha situasaun difisil. Apresia, agradese servisu hotu ne'ebé ita-boot sira halo durante tempu naruk ne'e laran, liuliu iha tempu difisil ne'e. Maka hanesan, la'ós ita hasoru de'it iha parte situasaun polítika rai-laran, maibé ita mós frekuenta situasaun foun ida iha era ida-ne'e, maka pandemia surtu Covid-19 nian. Maski nune'e, ita-boot sira hotu esforsu no kapasidade ne'ebé iha, ita-boot sira konsege jere no administra fatin ne'ebé ita-boot sira komanda ba, fatin ne'ebé ita-boot sira lidera ba. Ho di'ak, maski iha duni katak lamensois balu ka dala ruma ida-ne'e la devia. Maibé, ita hatene katak situasaun pandemia, tantu situasaun polítika ita-nian, situasaun ne'ebé la'ós fasil. Maibé, komandante sira ho esforsu tomak, no esforsu neutraliza situasaun hirak ne'e iha tempu ida ne'ebé mós la'ós fasil. Nune'e, tuirmai ba komandante sira, ha'u hakarak atu aproveita oportunidade ida-ne'e. Pozisaun foun ne'ebé ita-boot sira hetan, kontinua mantein buat ne'ebé ita-boot sira halo di'ak ona. Nu'udar moto ne'ebé fó ba ita-boot sira, no mós ba Instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste nian katak, mudansa nu'udar motór ne'ebé importante. Tanba ne'e, ho ita-boot sira-nia servisu fatin ida ne'ebé foun, ambiente ida ne'ebé foun, kultura balun ne'ebé ka dala ruma foun, maka ita-boot sira presiza halo mudansas. Nune'e, bele gaña mós buat foun, esperiénsia foun, iha fatin foun, iha knaar foun. Tinan ida-ne'e, no tinan sira ba kotuk, Governu hamosu no altera lei sira ba Polísia Nasionál Timor-Leste. Husi tinan 2020, PNTL iha regulamentu disiplinár foun, no iha tinan 2021 to'o 2022, iha tan lei rejime remuneratóriu. Hafoin kontinua kedas ho lei orgánika PNTL, no ikusliu ho estatutu profisionál. Lei hirak ne'e husi Dekretu-Lei númeru 2/2022, 44/2021, 55/2022, ne'ebé implementa iha tinan ida-ne'e. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.